हाँ भइया, अरे हम आवत ही बस 5 मिनट मा जी, आवत ही बस 5 मिनट मा हम आ जात ही। दरअसल तनी कुछ काम रहा ना, तो होई खड़ा अहै लालगंज मा। नहीं, हाँ तो ठीक अहै, तू होई दुकानिए पे रुका, होई प्रिंस मेडिकल स्टोर अहै ना एक ठी, तो होई तू रुका, हम बस 5 मिनट मा आवत ही, तनी कुछ जरूरी काम रहा भइया, उहै करै लाग रहे। नहीं, नहीं, तो बिट्टी वहाँ है ना तोरे सथवा? अरे नहीं, नहीं, ठीक है, आए भाई, आए। नहीं, नहीं, ठीक है, हम आवत ही, तू उनका होई लेके रुक जा, बस 5 मिनट में हम आ जात ही। हाँ, वहीं कुछ खाते हैं। ठीक है, ठीक, ठीक। वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, दूनो जने लागा है। ठीक है, सुना, तनिक पड़वा देखत नहीं अहा, तुरान है। हम ना, मुँह पिराता ही नहीं। मुँह पिरात है इनके? तब का? तो तब का पड़ौना मुँहना ते बांधे का, कि हथवा ते बांधे का बे? अरे तो पड़ौना बोलावै जाब, चू चू ना करब का? मुँहना पिरात है। अरे हाँ, पड़ौना तू बोलावै जाबा तो चू चू करे के पड़े। हाँ, तो फिर? तो मुँह पिरात है, पड़ौना का हथवा ते बांधे के बा भइया, ओका चू चू, अरे जिन करा। दूसरी जात चू चू करब ना काम होना से। अरे तो तू जिन करा, ओका लेके आके बांध नहीं सकता? ना जा। अरे कहाँ से करो और दलिद्र पैदा होइ जाए आदमी कहाँ से हमरे यहाँ कहीं के। तू चला जा हो लवकुश, बांध द्या। सुना, हाँ। हम जात ही लालगंज तनी के, आए हैं हुआँ तोहरे मौसी हरे, हाँ। और हम उनका लेके जात ही तनी दिखावे का डॉक्टर का। तो जा ना। वहीं बैठा है। हाँ, जात तो हम अबे ही, तो पड़वा वह तुरान है, जाके पड़वा बांध द्या। अरे, हमार फोन आवा है, तोका दिखात नहीं है? अरे फोन आया है तो पहले फोनवा अबहीं बतला ल्या, पहले जा पड़ौना बांध द्या। हाँ, जरूरी फोन आया, का उनका नहीं कह सकते? अरे, वो गदेला। अरे गदेल का हवा, लइके मोबाइल वोबाइल सब जौन है, कबही से खेलत है। हमार कहीं जरूरी फोन आइ गया तो तोका बहुत ज्यादा लाग है। हम ना बांधब, जा उनका कह द्या, हमार फोन आय, सबसे ज्यादा जरूरी हमार फोन। उनका गेम खेलत है, गेम खेलब जरूरी है उनका। तू ही बड़ा हया तो। अरे बड़ा है से का मतलब है, डेली हमहीन तो करी थी, तू हमहीन का मतलब का है? चला जा, बांध द्या, अबहीं बांध द्या, तनी देरी में हम जात है, तनी घूमे लालगंज, तनी जाइ ऊपर देख अब लेंगे। ऐसा है बाबू, कहा फोन वोन पटक दी, हमारा जरूरी फोन आया है, तो पता नहीं कैसे, अब हम डेली बांधित, हम बांधब ना, जा उनसे कहा, हमका बतिया जा, हम भाई बतिया जात ही, जरूरी फोन आया है। अबहीं 5 मिनट बाद बांध देहा, हम जाए न पावे, तहीं दूसरे कैसी है। अरे दूसरे कैसे का, रोजे तो हमहीन देखी थी। तो रोज तुहीं देखा था, तो आजो देख लिहा, बिटुआ। अरे रुक जा तू तनी के, बाबू डांटत है, अब कहाँ कहाँ पड़वा बांध ल्या, पड़वा बांध ल्या, जरूरी फोन है। एक भाई हमारे हुआँ बाटे जो वहाँ गेम खेलत है, ओका ना कही, डेली हम जो है बांधी तो हम ही के कहे चला। अबहीं तनी देरी बाद बांध दे, हम जात ही हाँ, लालगंज। जा, अबे बतिया ले तो। हाँ, हेलो।